Dèní rø tù we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 20 tut 17 ciq kèní 28 ciq høq tashai nø dèò pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Yesu nø Yerusalem kaq ngvng dvgvp tvrà rā mø koqcv̄n 12 pè svng tiqtong svng shø̀ lò nø ètánøng nøngmaq nø Yerusalem svng ngà ngìe. Vsvng angcè pè ngà svng nø weyv̄ng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá svrarì wur taq tèleng bøng nø angmaqí ngà svng dvshílv́m kàciq rø tnò dá ngí ngà svng dvshá dèsøng èv̄l nø èship dá ngí wurgàng taq vtaqlv́m rvt wv́ngzàrì wur svng tèle bønge. Inìgø vshø̀m ni wani taq nø ngà zùn longe a lòe. Wedvgvp Zebedi chø̀mmè nø angcè pè ní nvng dì ráì nø Yesu kèní tiq pv̀n røtshìlv́m køt ngǿmshì nø ang svng noqòe. Yesuí nà pà èshòng ma a lòe. Wemèí ang svng nà móngdàn vdòng taq ngàcè yapè ní svng nà vbàngpā tiq pè vgwépā tiq pè rúnglv́m vyā èzǿngā ngà a lòe. Yesuí vtà ngò nø nàní kapà èrøtshì we svng nàníí mèsháshò. Ngàí aqlv́m dv́nò we gwìng chv̀ng nàníí gø aq èngutshò ma a lò nìnø ngutshòe wae. Wervt àngí ngà gwìng chv̀ng nø nàníí jø̀ngjǿng ni aq rà longe. Inìgø ngà vbàngpā vgwépā taq rúng lúnlv́m vyā zílv́m pè nø ngà mø̀ǿngà. Ngà vpèí kagǿ dvpvt dvgǿaò nìnø werì dvpvt wa íe a lòe. Yalòng dang wa 10 pèí tá bǿà kvt angní nv̄m svng shv̀mná rí lú ngì. Yesuí ang yv́ng svng angmaq gvwaq nà nø gaq tø̀m taq øpshú rì nø bashà rì svng øp mò nø dùgø̀m zø̀ rìí gø vmíng vká ngí angmaq svng shvna lò we svng namaqí èshánønge. Namaq nø wedø wáshì mvtaq. Namaq dvhø̀ taq ring mvyǿ we kagǿ ínìgø ang nø dvzømshú pèle wáshì ràe. Namaq dvhø̀ taq vgō wáshì mvyǿ gǿ nø vshuq vzv̀ng wáshì ràe. Yalòng nø vsvng angcè pè ngà wv́ngshø̀ng dø tiqdvchá íe. Ngà nø vsvng í leq dèzømvt wvng døng dakngà we mø̀í vsvng kaq dvzømlv́m dvpvt mv̀ng ngà gønshaq nø mvme gǿ dvpvt chutchv́ng dvpø̄ zíshìlv́m dvpvt mv̀ng døng dakngà we íe a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gǿ rv̄m mvdv̀m Gvray yv̀ng kèní mòngzø̀lòng laq tuq dá.